دروت و درہبات شرپمندیں چاروک، گوشداروک، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشتیت، وش و دراہ و سلامت باتیت، امروز بہاراں باتیت، گم و گڑتی مگنداتیت۔ شرپمنداں، مرچی ما نگاہے جنیں واحد بخش بادپاہ ء چہ فارسی ء رجانک کتگیں گدار کلیدر ء سرا۔ دوستاں، کلیدر محمود دولت آبادی ء یک گدار بزاں ناولے کہ پنچ بنبند بزاں پنچ جلدانی تہا 10 کتاب انت۔ اے گدار کساس 15 سالانی تہا نبشتہ کنگ بوتگ۔ اے ناول یا گدار گوشے چو ایرانی گیدی کسہانی وڑا انت۔ کلیدر گدار اے وہدی ماں بازیں زباناں رجانک کنگ بوتگ و ماں بلوچی ء ایشی ء رجانک نمیرانیں واجہ واحد بخش بادپاہ کتگ۔ چونہا کلیدر ماں ایران ء سبزوار، نیشاپور، کوچان ء نیاما یک کوہ ء نام انت کہ اے گدار ء گیشتر ویل و کسہ ہما میتگ ء کش و گوراں چہر ورنت و ایشی ء کسہ یک کرد کہولی ء زند ء باروا انت کہ چہ ہمساہگیں میتگ یا آہاں دشمنی ء سرا کپیت و منی جند گوں نمیرانیں واحد بخش بادپاہ ء اولی رندا، منا گیر بیت کہ 15 جنوری 2017 ء ماں صبا کمرشل ڈیفنس ء یک فلیٹ یا گوں واجہ عبدالواحد بندیگ ء پجیگی ء، کہ ما دچار کپتیں۔ نمیرانیں واحد بخش بادپاہ ء شخصیت گران و سنگین بلے پر اسرار ات۔ پچ و رژنائیں پیشانی، چنگیں بروت و کسان کسانیں ریش۔ باز گپ نہ جت، بلے وہدے کہ گپی جت، ہمک گپ پہ رد و بند و شیم۔ وہدے ہاموش ات، تا دیم ء نشتگیں مردم جیڑگ ء کپت کہ اے پیرمرد ء تہا چشیں دریاہے، تہا گوشے دریاہے چول جنگ ء انت۔ پدا گوں آئی ء منی دچار کپگ نہ بوت۔ اے منی اولی و بزاں گڈی گند و نند ات گوں واجہ بادپاہ۔ دیر نہ گوست، بلوچی لبزانک ء اے بامرد ء مرگ ء جار گوشا کپت۔ کوتیگ و اپسوزیگ بوتاں۔ پہ وتی زبان و لبزانک ء چشیں شیدائیں مردمانی مئے بلوچی لبزانک ء ضرورت ات کہ اے وڑیں دلپہکیں مردم، اے وڑیں کار کنوکیں مردم، لبزانک ء کسے دلپہکیں وڑیا وتی لبزانک ء ہاترا کار کنوکیں مردم۔ جی ہو، واحد بخش بادپاہ ء اندر ء چول جنوکیں دریا من ہما وہدی پہمت کہ لہتے وہد ء پد من سوشل میڈیا ء اے مستاگ دیست کہ نمیرانیں واحد بخش بادپاہ ء محمود دولت آبادی ء رجانک کتگیں ناول بزاں گدار کلیدر ء دو بند چاپ و شنگ بوتگ۔ پہ ستک و دل من شات و گل بوتاں۔ کلیدر ء رجانک ء اولی بنبند 474 تاکدیم انت و ایشی ء شنگکار ربیدان انت۔ کلیدر ء رجانک ء باروا نمیرانیں واحد بخش بادپاہ ء بانکیں جنک رائلہ بادپاہ نبشتہ کنت۔ ہمے کتاب ء تہا آئی ء نبشتہ کتگ کہ اے کتاب ء رجانک ء ہیال شمسی ء سال 1370 ء دہک ء ہما وہدی ابا ء دل ء اتک، گوں کتاب ء وانگ ء آئی ء کسہ و رہبند، چاگرد و جاور حال درست ابداریں وڑیا ابا ء دل ء نشتگ۔ کتاب ء ندکار محمود دولت آبادی ء گوں گند و نندی ء تہا ابا ء وتی واہگ پہ رجانک ء پدر کت۔ گڑا دولت آبادی ء رجانک ء رسمی اجازت ہم دات و رندا ابا ء کتاب ء رجانک ء کار بندات کت۔ اے گپاں واجہ بادپاہ ء بانکیں جنک رائلہ بادپاہ ہمے کتاب ء تہا نبشتہ کنت۔ ہمے کتاب ء بنداتی تاکدیماں گدار کلیدر ء نویسکار محمود دولت آبادی ء دزنوشتی رزا دیگ ء کاگد ء عکس ہوں چاپ کنگ بوتگ۔ نمیرانیں واحد بخش بادپاہ ء واہگ ہمیش ات کہ دہیں بنبندانی رجانک ء سرجم کنت و پدا آئی ء چاپ و شنگ کنت۔ دہیں بنبندانی رجانک ء سرجم کنگ ء پد واجہ بادپاہ ء اے کوڑہیں دنیا یلہ دات و ابدی جہان ء شت۔ چیزے وہدا پد آئی ء بانکیں جنک رائلہ بادپاہ گوں ایران بلوچ نبشتہ کار و کواساں سلاہ و سوج گپت و چراہاں، لبزانکی کمک زوریت و اے رجانک کتگیں گدار ء چاپ و شنگ ء کاراں وتی شیرزالی کوپگاں زوریت۔ و اے رجانک ء دو بنبند، بزاں دو جلد چاپ و شنگ کنت کہ پہ بلوچی زبان و لبزانک ء یک بے بہائیں مڈی انت۔ اے کتاب ء باروا ما، اے ناول ء بارہ دیمتر ء ما شمارا گوشیں و شما ہمے کتاب ء بوانے۔ بس اے گدار و سیاست ء زمانگ ء ایرانی کشارکار و لڈ و باری ٹک و قبیلہانی برترتگیں بہت و تالہ ء شونداری ء کنت۔ اے گدار ء گیشتر قصہ و ویل گوں راستی ء ہمگرنچ انت۔ اے گدار کلمیشی کہول بزاں خاندان ء چکاس و ویل و ڈکھانی اوں شونداری ء کنت۔ اے گدار ء بنجاہی کارستانی تہا مارال کہ یک ورنائیں جنکے، عبدوس مارال ء کماش، دلاور مارال ء واستار و دشتار، بلکیس مارال ء تری، کہول ء قصہ کارست و ویلاں چو بندیک ء وڑا کمائیت و ہور کنت۔ آئی ء لوگ واجہ کلمیشی ء سئے بچ، آن محمد، گل محمد، بیگ محمد و یک جنکے، شیرو۔ کلیدر ماں فارسی زبان ء چہ درستاں مستریں گدار لیکگ بیت و ایشی ء کساس 3000 تاکدیم انت۔ کلمیشی یک لڈ و بار کنوکیں کہولے کہ شتگ و سبزیوار ہراسان ء جاونند بوتگ۔ چوناہا اے گدار 946 تاں 949 ء مزن جنگ، بزاں جنگ عظیم ء چہ پد ماں ایران ء چہر وروکیں چاگرد ء ہلاپ ء نویسگ بوتگ۔ اے گدار ء یا ناول ء قصہ ہما ہند و دمگ ء ہلک و میتگ، کوچگ و گیابان ء ندارگ کشی ء کنت۔ اے ہما ہند و دمگ انت کہ گدار نویس محمود دولت آبادی وت ہمودا ودی بوتگ۔ بزاں اے پیدائش ہوں ہمے میتگ ء ہمے علاقہ ء انت۔ کلمیشی کہول ء ورنا گل محمد ء اجباری جتگ و واتر وتی میتگ ء اتکگ، سوری کتگ۔ و بلے آئی ء ناکوزتک مارال ء کماش بزاں عبدوس و واستار جتا جتا کیسانی تہا زندانی بنت۔ تا کیت و وتی تری بلکیس ء کرا، کم کم گل محمد کہ مارال ء زیبائی ء گندیت، آئی ء سرا شیدا بیت و چونہا آئی ء پیسری لوگی زیور ء چک نہ بیت۔ او کلیدر گدار چہ وتی سرجمیں بنبندانی بزاں جلدانی شنگ بوگ ء چہ پیسر باز نامدار بوتگ۔ بزاں آئی ء نام و توار پیسر ء پرشتگ۔ اولی سئیں بنبند 979 ء شوپچا و پیسر شنگ و تالان بنت و 984 ء زمانگ ء ایشی ء 20,000 تاک بہا بیت۔ بزاں ہما زمانگ ء، 984 ء زمانگ ء، آئی ء 20 کتاب بہا بیت، 20,000۔ اے گدار ء ماں نوکیں بزاں ماڈرن فارسی لبزانک ء تہا پہ وتا مزنیں نامے کشت۔ 21 فروری 2023 ء ماں گوادر ء ملا کمالان ء یاتگیری ء مراگش بوگی ات تو ماں گوادر ء اتیں چہ روبرکتی بلوچستان ء مئے مہروانیں دوست واجہ علی بخش دشتیاری و واجہ کریم باشندہ اتکگ اتنت و چہ آ دست ء پما وتی کتابانی ٹیکی اش گون اتنت۔ علی بخش دشتیاری ء گوں مہروانیں دستاں مارا وتی شاعری ء کتاب و کریم باشندہ ء نمیرانیں واجہ واحد بخش بادپا ء رجانک کتگیں ہمے گدار، بزاں کلیدر پما سوگات کت و کلیدر ء دو بنبند چاپ و شنگ بوتگ و منا یک بنبندے بہر بوت۔ من کہ اے ناول وانگ بندات کت تا گوش دل ء نہ گوشت کہ اے ناول ء، اے گدار ء یلہ بدے۔ چونایا منا چہ اسکول ء زمانگ ء گوں ناول و گدار ء آسیں حب و واہگے نہ بوتگ، بلے شاعری ء کتابانی وانگ ء ہمراہی ء برے برے اردو ء گدار و آزمانک اوں ونتگ انت، گوں ہما وتی چے گوشنت بلوچی ء دپ ء تام ء بدل کنگ ء ہاترا۔ بلے اے گدار ء بنداتی تاکدیمانی وانگ ء گوں من ء گوشے دست ء گپت و گوں وت ء برت۔ ایشی ءِ رجانک دلکش ءُ واناک اِنت۔ کتاب ہما اِنت کہ وانوک ءَ گوں وت ءَ بہ بارت گوں۔ ءُ نہ گوشے کہ اے کتاب چہ فارسی ءَ رجانک کنگ بوتگ، گوشے ایشی ءِ کسہ ءُ کسہ ءِ زید درست بلوچی اِنت۔ اے گدار ءِ اولی در ءِ لہتے ستراں بچار اِت، دلگوش کن اِت کہ ما شمئے دیم ءَ تالان اِش کناں۔ بچار، تو گوشے کہ اے بلوچی کسہ اِنت۔ او لفظانی رد ءُ بند ءَ بچار چون اَنت کہ رجانکار ءَ اے کتگ اَنت۔ خراسان ءِ مردماں بازیں کردے دیستگ اَت۔ باز برا اے دوئیں راج وش ءُ ناوش وت ماں وت ءَ دیم پہ دیم بیتگ اَنت۔ بلے اے کہ درستانی چم پہ مارال ءَ سک اِت اَنت، وت اِش ہم نہ زانت۔ کردیں جنک مارال ءَ وش سیاہیں ہسپ ءِ لگام کوپگ ءَ دور داتگ ءُ گردنی پک مک گوں دراجیں رواجاں میزان میزان ءَ دیم پہ پاسگاہ ءَ روگ ءَ اَت۔ انارکہ چو پترنک ءَ سہر اِت اَنت۔ برنجی کوہنیں ٹک چہ آئی ءِ گشان ءِ لمباں پیشانی ءُ گردیں دیما رتکگ اِت اَنت۔ ءُ گوں ہر گام ءَ ہمے ٹک پہ آئی ءِ دیم ءُ کماں میانیں بروانانی سرا سرگ ءَ اِت اَنت۔ گوری شر رستگ ءُ پاد اتکگ اِت اَنت، چو دو ازتگیں کپودر ءَ دلمانگ اِت اَنت کہ چہ آئی ءِ جیگ ءَ ڈن ءَ بال بہ کن اَنت۔ مارال ءِ گشان ءِ دامناں آ سرپوش کتگ اِت اَنت ءُ چول وران گوں ہر گام ءَ ہم رواج اِت اَنت۔ دراجیں پشکی گورانی چول ءَ ہر گام موزگ پوشیں پادانی کش ءَ جنگ وارت۔ چمی دیما سک اِت اَنت کہ چہ مردمانی سرا دیدگاں شانک دیان اَت ءُ شکر تامیں لنٹی چپت اِت اَنت۔ ہو، ہما پیما پہ مڑا ءُ منگا گام جنان اَت۔ گوشے زاناں پہلوانے لشکری پروش داتگ ءُ پیداک اِنت۔ ہمے وڑا آئی ءِ سیاہیں اسپ ءَ بزاں کرات ءَ گردن کشتگ اَت ءُ سینوی پیشیگ اَت ءُ نالاں ہما سنگ پروشیں راہ ءَ ایر کنان اَت۔ گوشئے زمین ءِ سرا ناز ءَ اَت ءُ وتی چپ ءُ چاگرد ءِ چیزانی سرا میار لڈگ ءَ اَت۔ دوستاں بچار، اے لہتے رد اِت اَنت۔ اے لہتے کشکانی وانگ ءُ گوشدارگ ءَ پد مردم زانت کہ ادا رجانک ءِ زبان چنچو شیرکن ءُ رچوک اِنت۔ من اے رد گوں فارسی ءِ اصل ٹیکسٹ ءَ دیم پہ دیم کت اَنت۔ من کلہے مارت گوشئے اے فارسی ءَ چہ بلوچی ءَ رجانک کتگ۔ ءُ گوشئے فارسی اے رجانک ءِ دیما ہوادگ اِنت۔ بلے پدا پدر اِتاں کہ نا، محمود دولت آبادی ءُ فارسی ءِ ہما کہ سرخیل ءُ سروکیں گدار نویس اَنت، ہماہانی رما ہوار اِنت کہ آئی ءِ گدارانی وتی تام ءُ لذتے، بلے نزاناں۔ چیا کہ من فارسی ءِ لہتے ستر ونتاں، گمانے ءَ کپتاں۔ کلیدر ءِ اولی بنبند ءِ اولی در ءِ وانگ ءَ گوں وانوک پہمیت کہ اے چنچو مزنیں گدارے ءُ چنچو زیبائیں گدارے ءُ وانوک ءَ گوں وت ءَ ہمراہ کنت ءُ بارت۔ کرد جنک مارال وتی اپس ءَ سوار بیت، شہر ءَ روت کہ اودا آئی ءِ پت ءُ واستار، بزاں آئی ءِ دوست زندانی اَنت۔ اے جنین آدم ءِ بہادری ءُ مزن دلی ءَ ظاہر کنت کہ یک ءُ تہنائیں جنکے چہ کوچگ ءَ سر گیپت ءُ گوں اپس ءَ ءُ شہر ءَ کیت ءُ پدا گوں زندان ءِ واکداراں گپ ءُ ہال کنت ءُ وتی کماش ابدوست ءُ واستار دلاور ءَ گند ءُ نند کنت۔ مارال ءِ مات بیران بوتگ۔ آ وتی میتگ ءَ یک ءُ تہنا اِنت۔ آ وتی پت ءَ ہال دات نہ کنت کہ آئی ءِ میش ءُ بزگل نادراہی ء گور جتگ انت و یک پہ یک ء مران انت۔ آئی واسطہ آ حال دات نہ کن کہ آ غمیگ و دل تپرکہ باں۔ بلے ناچاریں دلے مات ء مرگ ء حالا دنت و چہ پت ء رزا گیپت کہ آ ماں کلمیشیانی ہلک ء وتی تری بلکیس ء کرا روت کہ آ اودا وتی ہلک ء ایوک انت کہ آئی ء پت عبدوس چہ بازیں سالاں گوں آئی ء ناراض و دلگران انت۔ بزاں ہمے وتی تری بلکیس ء، وتی تری ء کرا روت، اودا زندگی گیشتر جنجالانی آماچ انت۔ اودا رمگ نادراہی ء گپتگ۔ چیزے وہد ء پد گل محمد ء گوار شیرو گوں وتی واستار ء چہ لوگ ء جیت، بزاں تچیت۔ آئی ء نشار زیور، گل محمد ء لوگی، پہ آئی ء زہر وارت و دل ء جوشیت کہ بلکیں منی مرد ء پشت ء کشیت۔ و آئی ء تریزت گل محمد ء جنگ ء سرا کپیت و آئی ء مات ء برات مدیار وتی دوستدار سوکی ء دزگ و آرگ ء وہد ء جنگ و کشگ بیت۔ ایوکا مدیار نہ، چہ آ نیمگا آئی ء دوستدار سوکی ء پت ہوں کشگ بیت۔ زہر و کینگ چہ دوئیں نیمگا ودان بنت۔ بزاں اے قصہ ء تہا مہر و عشق و زہر و کار ہم ہوار انت۔ دولت آبادی ء اے قصہ یک نیمگے دلکش انت و دومی نیمگا دردناک ایں۔ اے گدار ء وانگ ء پد من ہمے مارت و من جیڑت کہ لہتے جاگہ ء پروف ء ردی است و لہتے جاگہ ء کہ استیں لہتے گال جتا جتا وڑا نوشتہ بوتگ۔ مثلاً دگہ جاگہ دگہ وڑا نوشتہ بوتگ، دگہ جاگہ دگہ۔ چونکہ لہتے جاگہ گیابان نویسگ بوتگ و لہتے جاگہ گیابان۔ جاگہے مدیار و جاگہے مدتیار، جاگہے ڈاکٹر و جاگہے حکیم۔ اے مزنیں ردی نہ، بلے یک چیزے کہ وانوک ء کمے جنجال کنت، آ پنکچویشن مارکس انت، بزاں نقطہ گزاری پارسی ء گوشنت، یا نشان گزاری، اردو ء گوشاں اوقاف۔ آہانی کارمرزی نہ کنگ، ہاس کن واوین یا کوٹیشن مارکس کہ استاں، آہانی کارمرز نہ کنگ۔ دو مردم کہ وت مہ وت ء گپا انت، مردم نزانت کہ اے گالرد کئی گپ انت و دومی گالرد کئی گپ انت۔ من گوشت بلکیں ہے کوتاہی چہ رجانکار ء بوتگ۔ بلے وہدے من کہ فارسی ٹیکسٹ کہ چارت، اودا ہوں انچوش ات۔ بزاں گالرد ء بنداتا بس ٹکے یا فل اسٹاپ ء نشانے جتگ و دومی گالرد ء بنداتا انچوش۔ من چہ فارسی ء کہ ہما رہبند ء ہستیں، ہما کہ نوشتہ ء رہبند ایں، سرپد نہ آں۔ بوت کنت کہ آہانی وتی رہبند ہمیش انت کہ اودا پنکچویشن مارکس، اوقاف وغیرہ کارمرز نہ باں، بلے بلوچی، اردو و انگریزی کہ جہانی زبانے، اودا پنکچویشن مارکس، ہمے اوقاف کہ استاں، آہانی یک مزنیں بستار و ارزشتے۔ دوستاں، اے کتاب ء، اے ناول ء، اے گدار ء المی ء بوانت و ما ہمے واہگ ء داریں کہ اے دوئیں بنبنداں چہ پد منتگیں ہما کہ بنبنداں یا جلداں ہما اشتیں کہ جلد پشت کپتگ، آہان مئے ہما راج دوست استاں اکیڈمی و ادارہ آہاناں چاپ و شنگ کننت۔ تا آؤکیں مراگش ء وتی کستر اسحاق خاموش ء موکل بدیت۔ پاکیں ہاوند ء میار باوٹ ات۔